Angni bimung Marsi Momin ong·a. Anga South Garo Hills-ni village Lower Do·sogreoni ong·a. Anga March-ni 29 tariko All Garo Hills Cook cum Helper Association meeting Resuo ong·gipachi re·ange re·bapilmitingo angni file-o je documents-rang dongachim, uko anga banoba ga·akatbaha. Uko ua documents-rangara angni passbook, Aadhaar, ID aro ration card aro angni segipani passbook, Aadhaar, ID aro chingni self help group-ni joint account passbook aro loan passbook dongachim. File-ni colour rimit ong·a. Uko saoba je biapoba nikpaode angna call ka·e uiatpachina angni contact number-ko on·atenga. Angni number-ara 7629924500.